Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Kua foaki atu ai he Fakatufono falu tupe, ke fakatupe aki e taha fale foou ma e taha magafaoa i Hikutavake, ne kua vela ai e fale ke he tolu e tau kua mole. Fakamalolō e tau fakafetuiaga he Fakatufono Niue mo Niu Silani, mo e fakafeleveia atu ai ke he Komisina Tokoluga foou ha Niu Silani ke he aho nei. Fakamau hifo atu ai e matakau ha Niue ke hukui e motu ke he tau feua Commonwealth Games i Glasgow, Scotland. Kua fai tupe e Fakatufono ne kua foaki atu ai ke lata mo e taha magafaoa i Hikutavake, ne vela ha lautolu kaina he mole atu e viliaga e tolu e tau kua mole atu. Ko e tau vala tala mai he Leo Taogo ha Niu Silani ne kua pehē ko e 100,000 tālā ne kua fakamooli ai he Fakatufono ke lata mo e magafaoa nei, ne kua vela fakamua ha lautolu kaina. Kua pehē e Tohikupu Lahi he Fakatufono ko Richard Hipa, kua fai tupe e Fakatufono ne kua fakatoka, ka e nākai fakamahino mai ko e fiha e tupe kua tuku atu ke he magafaoa. Talahau mai he Matua Palemia, ke he haana iloaaga, kua fakaaoga tuai e tau tupe, kua kamata talaga e fale, mo e nākai manako ke fai tala atu foki hagaao ke he tala nei. Ko e taha mena foki, nākai mahino ke he magaaho nei, kua fai fakatokaaga nakai ke fai tupe foki ka foaki atu ke he falu tau magafaoa ne kua vela foki ha lautolu tau kaina. Nākai manako e Fakatufono ke fai tala atu foki ke he fekau nei. Ko e aho nei ne kua taute he Fakatufono e taha fakafeleveiaaga mo e Komisina Tokoluga foou ha Niu Silani ki Niue ke he Fale Fono. Ko e Lilifu ko Ross Ardern ne fifili he Fakatufono Niu Silani ke gahua ke he kotofaaga nei ke he tolu tau. Ne fakahoko e taha fakaholoaga pauaki ke maeke a ia ke tuku atu haana tohi ke he Fakatufono. Kua kamata fakamua mo e taha tauteaga he faahi gahua leoleo kua maeke ai e Komisina ke kitekite atu ki ai. Hohoko atu ai e tau lilifu Ekepule, tau ulu fakatonu he tau faahi gahua Fakatufono, ke lata mo e fakafetuiaga nei. Ke he kamataaga, kua taute e fakalilifuaga he tau leoleo, kua maeke ai ke onoono atu fakamakutu ke he ha lautolu tau fakaholoaga, ti maeke ai foki e Lilifu Matua Palemia ke fakakite ai haana tau manatu, ha ko e fakakiteaga ke he tau fakafetuiaga he tau motu ne ua. Kia fakamonuina mai he Atua e kotofaaga he haau a nofoaga mo e gahuaaga ke lata ai mo e tau tagata ha Niue. Kua pehē e Palemia ke he haana fakamatalaaga, ko e fakamua nei ha Niu Silani he fakagahua mai taha tagata mai he tau faahi gahua leoleo ke tuku atu ai ke he taha kotofaaga tokoluga pehē nei. Talahau ai foki he Lilifu ko Ross Ardern, kua lahi e fakaaue ha laua mo Laurell, ha kua maeke ke liliu mai ke he motu. Kua lahi e mokoina ke he ha laua tau loto, mo e amanaki a ia ke gahua fakamalolō ke fakatumau e tuaga mitaki he tau fakafetuiaga ha Niu Silani mo Niue. Nākai foou a ia ke he motu ha ko ia ni taha he takitaki leoleo kua gahua mai ke he tau magaaho kua mole, mo e tokologa e tau kapitiga mo e tau tagata kua iloa a ia. Ti amanaki fakalahi ke fai fakaakoaga lafi ki luga foki ke moua mai ke he tau tuaga foou nei haana. Ko e faahi tapu nei ne kua fakakatoatoa e tau numela mo e tau higoa he matakau ha Niue ke o atu ai ke he feua Commonwealth Games i Glasgow, Scotland, he mahina ha Iulai. Kua fakamooli tuai ko e tokofā e tau lilifu ka o atu auloa mo e matakau, tokofā e tagata lagomatai ke he tau fakatokaaga he matakau. Kua fakatoka e tau fetoko a Niue ke he fā e feua sipote, tau fakaholoaga ko e tufi, fanafana lupe simeni, olo fua polo veliveli ko e lawn bowls mo e lagaki mamafa. Talahau ai he takitaki he matakau NISCGA ko Des Hipa, ha i ai foki ni e tau fakatokaaga ha lautolu ke lata ai mo e fifiliaga he matakau. Fai e tau standard ke onoono ki ai. Uka a tautolu foki ke he mogonei he motu, kitia tokogahoa lahi ha tautolu tau puke tagata. Ti pihia ni e falu fanau ai ata a lautolu ke o mai ke tuku e tau higoa ke fetoko foki. Ti hanei ni ha tautolu a tau fanau he mogonei ne fai lali a lautolu. Ti ko e fanau ia ni he mogonei ha mautolu kua o mai ke hake fifili. Tuga ia tuku age foki ni ke he tau matakau fā nei, fanafana, lagaki mamafa, mo e lawn bowls pihia foki mo e athletics. Tuku age a lautolu ka hake tuku mai e tau higoa ha lautolu ne kitia e lautolu kua hagahaga mitaki ke lata hukui a Niue. Ko e matakau kua amanaki ai ke o atu laulahi ni mai e tau tagata i Niue, ha kua ha i ai foki falu a tau vihuvihu mai he matakau ne kua fa mahani ke lagomatai mai i Niu Silani. Matakau ha mautolu i New Zealand ne fae gahua auloa ai ko e Niue Sports Council. Ai gahua mitaki a lautolu mogonei. Mai fakamua maeke a mautolu ke ta atu falu a fanau mai New Zealand ke he tau feua poitufi, pihia ni mo e lawn bowls mo e falu a sport foki. Ka ko e kitia mogonei, ai gahuahua a lautolu, ti ko e mena ia ai maeke a lautolu ke fakailoa mai ha mautolu a tau fanau ne kua makaka mooli ke uta. Ti ko e mena ia ni laulahi ni ke he kau mogonei ki a tautolu ni fanau he motu. Ko e tau numela ma e matakau poitufi mo e tau feua ke he malē, tokotaha e tagata leveki ha lautolu tau matakau, mo e tokotolu e fanau fetoko. Ko e feua fanafana lupe simeni, tokoua e tagata leveki, mo e tokofitu e tagata fetoko, ko e tokoua e fifine, mo e lima e taane. Ma e matakau olo fua polo veliveli, ko e tokotolu e tagata leveki, mo e toko 10 e tagata fetoko, ko e tokolima e fifine, mo e tokolima e taane. Ko e feua lagaki mamafa, tokofā e tagata leveki, tokoono e tagata fetoko, ko e tokoua e tau fanau fifine, mo e tokofā e fanau taane. Katoatoa he tau tagata ka fetoko, ko e 26, toko 12 e tagata lagomatai, tokofā e tau lilifu, mo e ua e tagata lagomatai lafi ki luga. Fakaoti mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke monuina e okioki faahi tapu nei ne hagaao atu ki ai, ti amanaki foki ke liu feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.